Nemai nungking samdai rabe ne, Periak Kuleisi peruak 8 gene peruak 12 kechangbe. Peruak 8 kube peireige raw gaibe sam, Hemibung ramme dung gaibe. 1, chunage Tingwang ne Mosabe je, 2, nang hemibung ramme dung gai dezai, hemibung kaira suage, hemibung sena zene tauba bam gu lei be ze, Aaronbe je salia lau, ze kacheu lei. 3, zai Aaronbe ne chigum ze tew gai de lei: Hemibung kaira suage, hemibung ramme tauba bam ra, hemibung ramme pa dung gai de lei, Tingwang ne Mosabe dage samdie gaibe luigum zeu. 4, zai aize hemibung kaira chiambepeu ne gechâk ne heki ze tew gaibe ta de lei. Bepi bei gene chu ze, bepeireige mâpa ramme kaibe riâ chang ze, gechâk ne heki ze tew de lei. Tingwang ne Mosabe je, tewrabe lui tak hang teilia gaibe lui run ze, pa ne hemibung kaira ze chiam gai de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Lebime je tewka'nchibe benai diepat ’nchi gaibe. 5, zai Tingwang ne Mosabe je, 6, Lebime je Israelme ruagene ngua lu ze penui je tew'nchi gai lau. 7, zai chigum ze penui je nang ne tew'nchi ra, nang penui je tew gai rabe ze, kemaube gene tewka'nchibe gu hedui penui peireige kezin gai ra lei. Zai penui pum geu leine gut lu ze penui je tat ra pei ra, zai penui paî ramme geta'nchi ze penui runne ne penui je tew'nchi ra lei. 8, dezai getumseipoine benai mâ himra kela peipatbe gu dekuî yibe taudui ne zuklube penui je peize tei ra lei. Zai mâ kêdabe getumseipoine, hemui râtewbe hang nang ne tei ra lei. 9, zai ka'nduibe paîki suage Lebime je nang ne nguapat kai ra lei, zai Israelme baudime je kûwangdui gai ra lei. 10, Lebime je Tingwang masuage nang pei gai dezai, Lebime peireige Israelme ne penui ba die gai ra lei. 11, zai kakezapbe râtewbe gum ze Israelme ruagene Aaronbe ne Lebime je Tingwang suage peipat kai ra lei, chidezai Tingwang gu tâtewchibe ze penui gu chang ze bam kuâ ra hangge zeu. 12, dezai Lebime ne getumsei ramme peî ge penui ba die gai ra lei, zai hemui râtewbe hangge kat nang ne peipat kai ra, zai kêdabe ze rûkambe râtewbe hang Tingwang dage pei gai ra lei, Lebime hangge kelunbe râtew gai ra hangge zeu. 13, zai Lebime je Aaronbe benai pe name ramme dage bam ra nang tew gai ra lei, zai kakezapbe râtewbe gum ze penui je Tingwang dage peipat kai ra lei. 14, chigum ze Lebime je Israelme ruagene nang lupat cham gai ra lei, zai Lebime ze a gume chang ra lei. 15, zai nang ne penui je tew'nchi gai lu ze, kakezapbe râtewbe gum ze penui je nang peipat kai lu dezai, ka'nduibe paîki ge tâ ’nggua ra Lebime tatgut ra lei. 16, Israelme ruagene penui je â a dage peipat ’nchi gai ’ndibe kau daseu. Israelme dage nebâm lepat kai ze, lungkeu railangbe leine kelei ge penui je a gume hangge I ne lu gai de lei. 17, Israelme ruage meraibe lungkeube leine ze a gu lei, ziemmena benai hekaune zeu. Chipau ting ge Ijipram ge meraibe lungkeube leine je I ne tewchat kaibe mai ge, a hangge penui je I ne tew'nchi gai de lei. 18, zai Israelme ruagene meraibe lungkeube leine kelei ge Lebime je I ne lu de lei. 19, zai kela gum ze Aaronbe benai pe name dage Israelme ruagene Lebime je I ne pei gai bei de lei. Ka'nduibe paîki ge Israelme guâ ’nggua ra, zai kakellumbe bâm taige Israelme wang hechut ra chang lêuzai, Israelme ruagene tewkahereube bam mak ra, Israelme hang kelunbe râtew ra hangge zeu, ze kacheu de lei. 20, Mosabe benai Aaronbe zai Israelme baudime leine ne Lebime dage chigum ze tew de lei. Lebime deu ge Tingwang ne Mosabe dage samdie gaibe luigum ze Israelme ne penui hangge tew gai de lei. 21, dadege Lebime penui runne penui je hemui gene tew'nchi ze penui paî ramme kageta de lei, zai kakezapbe râtewbe gum ze Aaronbe ne Tingwang masuage penui je peipat kai de lei. Zai penui je tew'nchi ra penui hangge Aaronbe ne kelunbe râtew gai de lei. 22, zai chipau chângge ka'nduibe paîki lungge penui tângeu ge zuagut te lei, Aaronbe benai pe name pie bambe gene. Lebime deu ge Tingwang ne Mosabe dage samdiegaibe luigum ze Aaronbe benai pe name ne penui dage tew gai de lei. 23, zai Tingwang ne Mosabe je, 25, aize Lebime hangge kaibe lei, ka'nduibe paîki lungge tâ ’nggua ra kum 25 gene pa'nrei kau ramme ne zuagut ra lei. 25, zai penui tingkum 50 changdibe gene tâ ka'ngguabe gene penui sau ra lei, zai tâ ’nggua ta ra lei. 26, kane ka'nduibe paîki lungge penui puiname je ’nggua gai ze, rei ze penui â tâ ’nggua ta ra lei; chigum Lebime je penui tângeu ramme nang timji gai ra lei, ze kacheu de lei. Periak gu peruak 9. Pe peireige raw gaibe sam, kapatbe hengi pakenabe. 1, Ijipram gene penui zuapattibe chang, pa tingkum pakenabe zai hekeu raîlangbe ge, Sinai hênamchangbe heram gene Tingwang ne Mosabe je ’mpau ze acheu sa ze, 2, diegaibe hî sing ge Israelme je peize kapatbe hengi rei bam lau. 3, aipau keu hezie 14 mai ge, hegi ge diegaibe hî sing ge, ningnui aize rei bam ra lei. Rawdiak kaibe hingde ramme leine benai hingde tewgaibe ramme leine luigum ze ningnui rei bam ra lei, ze kacheu de lei. 4, chigum ze Mosabe ne Israelme je kapatbe ngi penui rei bam ra lei be ze ranglia gai de lei. 5, zai hekeu raîlangbe hezie 14 mai hegi ge, Sinai hênamchangbe bam gene penui gu kapatbe ngi rei bam de lei. Tingwang ne Mosabe dage samdiegaibe leine luigum ze Israelme ne tew gai de lei. 6, zai chige ziemmena hangsename â kechaipum deîtaugaibe gene ’nchimakme bam de lei. Chipau mai ge penui â kapatbe ngi rei bam chilak tai de lei. Zai chipau mai ge Mosabe benai Aaronbe masuage penui wang gai de lei. 7, dadege chime bau ne penai je, ziemmena kechaipum deîtaugaibe gene anui â heba gai di de lei. ’Ndaitew ze Israel ruage diegaibe hî sing ge, Tingwang hang herâtewbe ge kela peipatbe gene anui je lupat cham gai bei lau, ze kacheu de lei. 8, zai Mosabe ne penui je, kuâ gai ri lau, ningnui deu ge Tingwang ne ’ndaikau samdie gai mei be I ’ngking gai gu rei lei, ze kacheu lei. 9, Tingwang ne Mosabe je, 10, Israelme suage salia lau, ningnui benai ningnui chaname, mimi ge kechaipum deîtaugaibe ziegene ’nchima bam mei nune tebeîtew ’ndeu di mei zaine du Tingwang dage kapatbe ngi ze pa rei bam ra lei. 11, hekeu pakenabe gu hezie 14 mai hegi ge penui rei bam ra lei. Hereu buâ gekabe ramme benai ’nduihîkaimakbe tingku penui tew ra lei. 12, hechua riâ hangge penui gu hetak ’nsak kai mak ra, zai chi hemei ra du tewpâng mak ra lei. Kapatbe ngi hang hingde riâ gaibe leine luigum ze penui rei bam ra lei. 13, kane ziemmena ’nchi ze bamme tebeîtew mak, acheu sede kapatbe ngi hang rei bam makbe kau ze â, pe kiangname ruagene pechu lutuâne ra lei. Diegaibe hî sing ge Tingwang hangge herâtewbe kela pa ne peipat makbe ziegeneu, chipaupeu ze pe gu hemui pa ne pung ra lei. 14, zai hesang heluîchambe kau ningnui ruage rêu ze kapatbe ngi gu hingde râudiak kaibe luigum zai chipau gu hingde tewgaibe luigum ze Tingwang dage kapatbe ngi nguarei bam nei zai â chigum pa tew ra lei. Heramna ’mpeu hang benai rêu gaipeu hangge râudiak kaibe hingde kat ne ningnui tei ra lei, ze kacheu de lei. Pe peireige râugaibe sam, kemâu benai hemi. 15, kakellumbe paîki tew'nsap chu gaibe mai ge, kakellumbe paîki ge kemâu ne chum di de lei, hingde bung bambe paîki ge zeu. Zai hegi gene tingbapat mak tâne kakellumbe paîki peireige hemi taube luigum ze bam lei. 16, zai chigumbe ne peluî bam bam lei, tingmuî ge hemi taube gum ze bam, zai tingna ge kemâu ne chumgit ze bam lei. 17, zai paîki peireigene kemâu ze tat'mbia di tâne ge Israelme chize suitat tat lei, zai kemâu sau gai dibe bâm chige Israelme sieki tew lei. 18, Tingwang gu samdie gene Israelme zuapat lei, zai Tingwang gu samdie gene penui sieki tew ka'nsap lei. Kakellumbe paîki peireige kemâu bam tâne sieki lungge penui bam lei. 19, kakellumbe paîki peireige kemua ne hezie misongga ze hiam bam di leu sede, Israelme ne Tingwang gu samdie tei bam lei, zai hela zuapat mak lei. 20, ting dege â kakellumbe paîki peireige kemua ze hezie gechâm ne runne hiam ze bam lei. Zai Tingwang ne samdie gaibe luigum ze sieki lungge penui bam bam lei, zai Tingwang ne samdie gaibe luigum ze penui zuapat lei. 21, zai ting dege â kemâu ze hegi gene tingbabe riâ hiam ze bam lei, zai tingbapat ze kemâu hiamchu ’ngngu gai di dege â penui zuapat lei, zai kemuî keba peluî bam ze kemua hiamchu ’ngngu di dege â penui hela zuapat lei. 22, hezie kena riâ mei nune bekeu riâ mei, beting gete kakellumbe paîki peireige kemua hiam ze bam bam dizai â Israelme ze sieki lungge bam di di lei, zai hela zuapat mak lei. Kane chize tei'mbia gai ’ndi dege â penui hela zuapat lei. 23, Tingwang gu samdie gaibe gene penui sieki tew lei, zai Tingwang gu samdie gaibe gene penui hela zuapat lei, penui Tingwang gu samdie tei ze bam lei. Mosabe dage Tingwang gu samdie gaibe gene. Periak gu peruak 10. Pe peireige rau gaibe sam, gepût ne tewbe hegei luîkie ramme. 1, Tingwang ne Mosabe je, 2, gepût hegei luîkie kena tew gai lau. Chibe kena ze gepût ne nang heki gai ra lei, zai sieki rakeu rabe hangge, benai baudime je kû kelau rabe hangge nang chibe kena tei ra lei. 3, zai chibe kena mut kai dezai, ka'nduibe paîki kemui ge, ning dage baudime leine penui runrunne wang'ndui gai ra lei. 4, kane kat runne mut kai dezai â, chigum ze kanguame ramme, Israelme zat gu besuitewme ramme, penui runrunne ning dage wang'ndui gai ra lei. 5, ’ntîng rabe kuâ zat hang ningnui ne mut kai dezai, tingbia ’mbia sieki ramme bambe gene zuapat ra lei. 6, zai hegei luîkie pakenabe ningnui ne mut kai dezai, tingpî ’mbia ge sieki ramme bambe gene zuapat ra lei. Penui zuapat ra tâne ge hegei luîkie mut kai ra lei. 7, kane baudime wang'ndui ra dezai â, ningnui ne hegei luîkie bekuâ mutpat sang mutpat kai ra lei. Kane ’ntîng rabe kuâ zat hang ningnui mutpat kai mak ra lei. 8, zai Aaronbe name tingkume ramme ne hegei luîkie mut ra lei. Ningnui gu reheime ramme dage betingbeta gu rawgaibe hingde hang chang ze hegei luîkie ramme ningnui dage bam ra lei. Zai ning gu heram lungge ningnui je tewsame heteureime dage herei'nggi ra ningnui zuapat dezai, hegei luîkie ramme gene ningnui mut zia gai ra lei. 10, zai ningnui suiyibe mai ge du zai ningnui gu hengi ramme diegaibe hî sing ge, zai ningnui gu hekeu pî bang ramme ge, ningnui gu rûkambe râtewbe peireige benai ningnui gu desieyibe kela peipatbe ramme gu herâtewbe ramme peireige ningnui hegei luîkie ramme mut kai ra lei. Ningnui Rapeu suage chî bamrabe hang, chiramme zene ningnui tâudeu hang chang ra lei. I â Tingwang ningnui Rapeu lei, ze kacheu de lei. Pe peireige rawgaibe sam, Israelme sieki rakeube. 11, tingkum pakenabe ge hekeu pakenabe gu hezie 20 mai ge, hingde bung bambe paîki peireigene kemâu ze tei'mbia chu kam gai ’ndi de lei. 12, zai Sinai ge hênamchangbe heram gene Israelme pe bau bau tew ze zuapat ti de lei. Zai Paran ge hênamchangbe heram ge kemua hiamkeu ze zei bam de lei. 13, Mosabe dage Tingwang gu samdiegaibe gene penui zuapat kai rai de lei. 14, Juda gu sieki ge bamme bau ne penui gu hepiepaî kang gene zuapat kai rai de lei. Aminadabbe na Nashonbe ne pe mui chang de lei. 15, zai Zorbe na Nathanelbe ne Isakar zat gu besuitewpeu chang lei. 16, zai Helonbe na Eliabbe ne Zebulun zat gu besuitewpeu chang lei. 17, zai kakellumbe paîki rakeu lu dege, Gershonbe name benai Meraribe name kakellumbe paîki puame zuapat te lei. 18, zai Reubenbe gu sieki ge bamme bau ne chipau chângge zuapat kadai de lei, penui gu hepiepaî kang gene, zai Sedorbe na Elizurbe ne penui bau gu besuitewpeu chang de lei. 19, zai Zurisadaibe na Selumielbe ne Simeonbe kibaume gu pe bau ge besuitewpeu chang de lei. 20, zai Deuelbe na Eliasapbe ne Gadme zat gu pe bau ge besuitewpeu chang de lei. 21, chipau chângge Kohathme ka'nchibe merua ramme pua lu ze zuapat te lei. Zai penui wangchang rabe suage kakellumbe paîki â tew'nsap chu gai ’ndi de lei. 22, chipau chângge Ephraim gu sieki ge bamme bau ne penui gu hepiepaî kang gene zuapat te lei, zai Amihudbe na Elishamabe ne penui bau gu besuitewpeu chang lei. 23, zai Pedazurbe na Gamalielbe ne Manasse ge bamme zat gu besuitewpeu chang lei. 24, Gideonibe na Abidanbe ne Benjaminme zat gu pe bau ge besuitewpeu chang lei. 25, nâlangbe ge Dan gu sieki ge bamme bau ne pe bau ramme zeu hang pie ze nguareitatbe chang ze penui gu hepiepaî kang gene zuapat te lei. Amisadaibe na Ahiejerbe ne chige pe mui tew lei. 26, zai Okranbe na Pagielbe ne Asherme zat gu pe bau ge besuitewpeu chang lei. 27, zai Enanbe na Ahirabe ne Naphtalime zat gu pe bau ge besuitewpeu chang lei. 28, aize Israelme penui je kanguame ba kang gene zuapat ka'nsuibe sie tak te lei. 29, zai Mosabe ne Midianpeu Reuelbe na Hobabbe, Mosabe nâupeu je, Tingwang ne, ningnui je I ne pei gu lei, ze kacheube bâm ’mbe anui ne zuatat lei. Anui dage wang lau, zai anui ne ning hangge mâ-keyibe ’nning gai gu lei. Tingwang ne Israelme hangge mâ-keyibe hatkai la de lei, ze kacheu de lei. 30, kane Hobabbe ne pechu, I â tat ra mak lei, I â a gu heram ’mbe zai a zatme tailam tat tu lei, kacheu de lei. 31, zai Mosabe ne, Anui je put kai se lau, I ne ningchu kiam de lei, hênamchangbe heram ge ’ndaigum anui ne sieki tew ra mei be nang chî de zei lau, zai nang ne anui je nguarua ra de lei. 32, zai nang ne anui dage tat bei zai â, Tingwang ne anui hangge mâ-keyibe tewgaibeibe ze anui ning hang tewgai gu lei, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, ziemmename zuapatbe. 33, chigum ze Tingwang gu ka'nchibe deiloa gene penui zuapat ze hezie kechum ne tebeîtew de lei. Zai hezie kechum ne tebeîtewbe ge Tingwang gu samhatkaibe bung ne penui suage raîtat lei, penui ’ntak kai rabe bâm hang peupat le rabe hangge neu. 34, zai sieki gene penui zuapat tâne ge ’nrîmbe ting ge Tingwang gu kemâu ne penui peireige bam de lei. 35, zai hingde bung puapat tâne ge Mosabe ne, Chu lau, hei Tingwang gau, zai peize ning teureime je rari tat kam de lau, zai peize ningchu ngaugailakme je ning suagene paktat te lau, ze kacheu de lei. 36, zai chi hingde bung sâu gaibe luage pa ne, Hei Tingwang, Israelme changsenangme dage helatwang dai lau, ze kacheu de lei. Periak gu peruak 11, pe peireige raw gaibe sam, Tabera kacheube bam. 1, zai Tingwang keseube gene baudime penui pausiabe ramme deu ge hechuaikiebe bam di de lei. Zai chize Tingwang seu lu dege pelumpum desang di de lei. Zai Tingwang gu hemi penui ruage tau di de lei. Zai sieki ’nra helabe gu gêsa â rû ’ndi de lei. 2, chidadege â baudime Mosabe je kû'nrungchu di de lei. Zai Mosabe ne Tingwang dage kellum gai bei ze hemi ze mitbi bi di de lei. 3, chidadege chipau bam ji ze Tabera ze ku de lei, Tingwang gu hemi penui ruage taudibe ziegene. Pe peireige raw gaibe sam, besuitewme riaksename je Mosabe ne kakelangbe. 4, penui ruage hezat hairiap bamme ne hemei tew gai nei ze gesut lak di de lei, zai Israelme ’nsang du hap dai di de lei, zai acheu sa ze, Hei, anui hemei ngau lu lai zai heu. 5, Ijipram ge pe mî pei mak ze heka ji ’nggaine ramme, pe duibung ’nggaine ramme, zai tingra mâ ramme, tingra giebe ramme, zai tingra habe ramme tewbe ze mi ning dau desang lei. 6, kane chuna â anui rangakeu mui de lei, zai aipau manna sâu ze â mâ de ga daseu, ze kacheu de lei. 7, chunage manna ze â bakut chiambe chêu gum tai de lei, zai peluî â delium luigum tai de lei. 8, baudime ne tatrua ze kuairua de lei, zai mâ niakbe ’ngkum gene niak lu ze mei, nune mâ taube kuak ramme gene tau lu ze mei, zai chize heli ramme gene sua lu ze mei, chigene tingku ramme hang teleu gai de lei. Zai teuyibe pa ’nggum tak â taudui ne tingku lang lube teuyibe gut gum de lei. 9, tingmuî zeu ge kezikdui sieki peireige keube luage manna ruikeu kam pam de lei. 10, baudime penui kelak ramme ge, ’mpeumi ramme leine pe gu gu hetiampaîki kemui ge bam lu, hapriu riaubambe Mosabe seu di de lei, zai Tingwang ne pe lumpum di de lei, zai Mosabe â pa ’nning mak luisui bam di de lei. 11, Mosabe ne Tingwang je, Ning guâ ka'ngguapeu je ’ndaitew ze nang tewkahereu lau, zai daitew ze a peireige aime bau leine gu heput keritbe nang achu tuâ gai ze ning mikngau ge keîtewbe I ngau mak lau. 12, I ne penui je lungkeu gai semei, nang achu penui peume je pei ra nang ne hetkai ’ndibe heram ’mbe, hena ka'mpampui ne puatungbe poine je pua gum ze, ning ga gene penui je puatat chu lau ze acheu ra I ne penui je lungpat kai kau semei? 13, aime bau leine je pei ra hemei ’ndai gene I ngau ra lau? A suage penui hap ze acheu sa ze, anui teu ra anui je hemei pei lau ze kacheu de lei. 14, a runne ne aime bau ’nteumena ze I ngua kam lak de lei, a hangge heput rit ’mpia de lei. 15, a dage nang ne chigum tâtew gai ra dizai â, I kahereube ngau mak ra hangge ka'nggia ze luakat ne achu tewchat ne lau, ze kacheu de lei. 16, zai Tingwang ne Mosabe je, Israelme ruagene gechîngme riaksena a hangge nguawang lau, penui ruage gechîngme hang benai tâmuipuame hang yi ramme nang ne gechîme zeu, zai ka'nduibe paîki ge penui je nguawang gai lau, zai chige penui je peize ningchu nguasap da lau. 17, zai I wangkeu ze chige ningchu ’mpau gu lei, zai ning peireige herui bambe I ne gesa lu lu, penui peireige kai gu lei. Dezai baudime gu heput keritbe ze penui ne ningchu pung gai ha gu lei, chidezai chige ning runne pung mak ra hangge zeu. 18, zai baudime je acheu salia lau, ’nchuamai hang ningnui runne ningnui je tew'nchi le lau, zai ningnui hemei tew gu lei. Tingwang keseube gene ningnui hap ze acheu sa ze, hemei tew ra anui je châu ne pei ra lau, Ijipram ge lungbe ze anui hangge yibe lei, ze kacheu dadegeu. Chidaze Tingwang ne hemei ningnui je pei gu lei, dezai ningnui tew gu de lei. 19, mai kat mei, hezie kena mei, hezie mengeu mei, hezie 10 mei, nune hezie 20 mei runne ningnui tew gai lu ta ramme mak ze, 20, kane ningnui nêu ki ramme gene chize pat dai ze, ningnui je tewtena gai rabe riâ chang mak tâne ningnui bekeu ting tâluî tew ze bam gu lei. Ningnui ne ningnui ruage bampeu Tingwang je tuâpat kai ze, ’ndaitew ze anui Ijip gene pat ti se lau, acheu sa ze hapkaibeibe ziegeneu, ze acheu zeu, ze kacheu de lei. 21, kane Mosabe ne sa ze, Tat ruame baudime riak achu sei ’mpam gai dege lak 6 lei, zai nang ne acheu sa ze, keu kat tâluî penui tew rabe hang I penui je hemei pei gu lei, ze kacheu de lei. 22, penui ka'nnangbe hangge melidung ramme benai kauruidung ramme penui hang gîchat kai ra mei? Makchai penui ka'nnangbe hangge sungkling ge heka bambe leine penui hangge teiwang dui gai ra mei? Ze kacheu de lei. 23, zai Tingwang ne Mosabe je, Tingwang baran ga di de mei? Chunage a sam luigum ze ning hangge wangchang gu mei, wangchang mak gu mei be nang ngau gu lei, ze kacheu de lei. 24, chidadege â Mosabe tatpat lu, baudime je Tingwang gu samramme ranglia de lei. Zai baudime gu kechîngme riaksena je pa nguawang dui lu, penui je paîki hiage kaigualing gai de lei. 25, chidadege kemâu gene Tingwang wangkeu ze pechu ka'mpau de lei, zai pe peireige herui bambe gesa lu lu, kechîngme riaksename peireige kai bei de lei. Zai penui peireige herui bam gai dege â kemeu sam penui sa di de lei, kane penui chigum tew'ndua mak lei. 26, chunage sieki lungge hangna bam lei. Hangkat ji â Eldadbe lei, zai kêdapeu ji â Medadbe lei. Zai herui penai peireige bam de lei, penai ze hezie rawgai'ndime ruage bam lei, kane penai â paîki gene hela tatpat mak lei. Zai chigum ze penai sieki lung gene kemeu sam pau de lei. 27, zai rehangpeu hangkat ne pakwang lu Mosabe je, Eldadbe benai Medadbe â sieki lungge kemeu sam pau la de lei, ze pau gai lei. 28, zai Nunbe na Joshuabe, Mosabe guâ ka'ngguapeu, pe gu kelânglume ruage hangkat ne acheu sa ze, A pau Mosa gau, penai je tew'nsau ne lau, ze kacheu de lei. 29, kane Mosabe ne pechu, A hangge nang ’nning kahereu mei? Tingwang gu ziemmena leine ne kemeume chang kam di nung lai zai heu, dezai Tingwang ne pe gu herui penui peireige kaibe ra hang, ze kacheu de lei. 30, dadege Mosabe benai Israelme gu gechîngme ramme sieki ’mbe helat tai di de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Tingwang ne hekuai ramme lang gaibe. 31, zai chige Tingwang dagene tingkai gui gepau patbe zene sungklingbe ne hekuai ramme ze gui wang de lei. Zai chi ramme ze sieki hiage keu gai ra tew gai bei de lei. Sieki gene katlam ’mbia mai kat bei riâ zai kedam ’mbia mai kat bei riâ ge, zai kedei gene sau kat hu chube riâ chi ramme zene puikit bam di de lei. 32, zai baudime chu lu, kebabe ting tâluî benai kemuîbe ting tâluî zai bechai mai tâluî hekuai ramme tuî ka'ndui de lei. Tuî ’nchamlangpeu homar 10, pehit chang 10 riâ tuî wang de lei. Zai sieki hia leine ge penui hangge chi ramme penui pukî chu di de lei. 33, penui geu kakge hemei kâng bambe ’nneikeu gai makge Tingwang lumpum baudime dage wangtau di de lei. Zai herarit kechibe ne baudime je Tingwang ne tewsa de lei. 34, chidadege chipau bâm ji ze Kibrot-hattaba acheu ze ku de lei. Chipau bâm ge ziemmena penui tewsuara dime je penui baigaibe ziegeneu. 35, Kibrot-hattaba gene Hazerot riâ baudime tebeîtew de lei, zai Hazerot ge penui bam gai de lei. Periak gu peruak 12. Pe peireige raw gaibe sam, Miriamle je tewsabe. 1, Miriamle benai Aaronbe ne Mosabe je pa kelaktewpui Kus ’mpui ziegene pechu kia de lei. Kus ’mpui je pa ne ngua kelaktewbeibe ziegeneu. Kena, zai penai acheu sa de lei, Tingwang ne Mosabe dagene runne ka'mpau run se mei? Anai dagene â ’mpau mak mei? Ze acheu zeu. Zai chize Tingwang ne seu di de lei. Kechum, chipau ting ge kedeireige ziemmena kebamme leine suadu Mosabe â pelung renualangbe chang ze bam lei. Medai, zai luakat ne Mosabe dage zai Aaronbe benai Miriamle dage Tingwang ne acheu ze sa ze, Ka'nduibe paîki ’mbe ningnui hangchum pat lau, ze kacheu de lei. Zai penui hangchum zuapat de lei. Mengeu, zai kemâukâng gene Tingwang wangkeu de lei, zai paîki kemui ge sap kai lu ze Aaronbe benai Miriamle je ku de lei, zai penai zuawang na gai de lei. Seruk, dadege pa ne acheu sa ze, A kuâ ’ngking le lau, ningnui ruage mige kemeu'mpeu bambe luage â keliâbe gene I, Tingwang, I sing ne achu pa chî ra tewlia gai de lei; hemang gene pechu I ka'mpau de lei. Sena, a guâ ka'ngguapeu Mosabe dage â chigum tew mak lei, a kibaume leine je reî ra pechu I pei gai lei. Teset, ’nchichiak ze pechu I a mui sing gene ka'mpau lei, zai mâ-mâ chihungbe tak gene mak zeu, zai Tingwang luî tak pa ngau lei, acheu zai ’ndaitew ze a guâ ka'ngguapeu Mosabe je sa'nsia ra ningnai hing mak lau, ze kacheu de lei. Sekui, chidadege penai peireige Tingwang pe lumpum di de lei, zai pa tatrimna di de lei. Kereu, zai paîki peireigene kemâu ’mbaîbakbe ti dege, pie le lau, Miriamle ze kebun gum hâ gai di ze, ka'mpapui chang gai di de lei. Zai Aaronbe Miriamle tailam ’nrei wangpie gai dege, pa â ka'mpapui chang gai di laleu de lei. Kereu ze kat, zai Aaronbe ne Mosabe je, Hei a pau gau, anai mâ-tewmâu gai ze hemui dibe ziegene anai je tewsa se lau. Kereu ze kena, mi ge pe puine bam gene zuakeube luage, pe chie pa ’mpi â sia gai di ze, chai dipoine gum ze, peize pechu chang gai se lau, ze kacheu de lei. Kereu ze kechum, dadege Mosabe Tingwang dage kunrung ze, pechu tew'mmi gai be lau, hei Hera gau, I ningchu kiam lei, ze kacheu de lei. Kereu ze medai, kane Tingwang ne Mosabe je, pe peu ne pe ju ge ’nchai ’ntui gai beibe gene hezie sena pa ’ngngam gai mak ta ra semei? Peize sieki gene hela ’mbe hezie sena pechu bangnam gai be lau, zai chipau châng dezai pechu nguagut kai dui lei, ze acheu bei de lei. Kereu ze mengeu, chigum ze sieki gene hela ’mbe hezie sena Miriamle je â bangnam gai ’ndi de lei, zai Miriamle je nguagut kai mak tâne baudime hela ’nzangpat mak lei. Kereu ze seruk, chipau châng dezai ne baudime Hazerot gene zuapat te lei, zai Paran ge hênamchangbe heram ge sieki tew gai de lei.